ماسوله شورم بیگیفته. گیلکی کوچی داستان یا خاطره داستان، 3 فروردین 1390. عکسانه هتو ایتا ایتا فندرستن دوبوم. مره قاقه بو. هرته عکس مره ایجور مره ولگیفتیم، ولگیفتنی کی مره بردی سالانه هیزارتا یاد و خاطره و آتش من را یافتن و جه آتش دوارستن کی ایسه‌ییم هله. یاد مره تومام روزه سنکندن دیبیم. مگه ایتا دوتا بلا امی سر فوتورکسه بو؟ هرته ایتا گورخانه مانستن تومام امی جانه دوارسته بو. محل زاکانه بوگفتیبیم کی جومه صبح نوبوسته شیمی کو. امی کار بوبوسته بو کی زاکانه ایجور امی دور جیما کودیبیم. هرته‌یم ایتا دونیا صاف و سادگی دأشتیدی، مثل ایتا الماس کی وستی تراش بوخورده بید. محل کومیته جه امی دس زله بمو بید. آخرم نفهمسته بید کی چی، چی به، چی ایسه. ا طرف دیفارانه پاکه کودیدی، او طرف دوواره جه اشأنه ایمام بیگیر تا کوشت و کوشتاره هوار کودن پورا بوستی. کومیته‌چیأن گفتیدی کی آخه ا محله زاکان همه‌تأ سوسولیدی، ا شوعارأنه کی نیویسه؟ خشکه تازه ترمینال من تحویل بیگیفتم و بأوردم به خانه. خانه‌یم کی چی بگم، هچین ایتا دورسفته خانه کی کیربیت قوتی مانستن تترش دیچه بید. شاهین و اردشیر و جهانگیرم بمو بید تا آفتاب نتأبسته بیشیم کو. صبح هله هفته پادشایه خواب دئن دیبیم کی ایبراهیم کوله‌پوشتی بنه خو دوش، پلکانانه بمو بوجور، داد و فریاد مره همه‌تأنه جه خواب ناز دپرکنه. خوابٚ جا ویریشتیم. هر کی تونده کیتی خو سر و صورته بوشوستی و لباس دوکوده راه دکفتیم. میدانی‌یه دوارسته اتوبوسٚ رافا خیابانٚ کنار پا ایسه‌ییم. هله امی لبله بیجیر نمو بو کی اتوبوس فأرسه‌یی و همه‌تأنی سوارا بوستیم. جهانگیر هرچی بلیط دأشتی فدا راننده‌یه، بوشوییم اتوبوسٚ آخر بینیشتیم. اتوبوس هتو ناله کونان و اهم اهم کونان سرباله‌یه واچکستی و شویی بوجور تا اینکی فأرسه‌ییم سرایی اوین پیاده بوستیم. درکه کم‌کم شلوغا بوستن دوبو. دسته دسته آدمأن امون دیبید. اردشیر بوگفته: اشأنه کی دینی هچین خوشأنه فرکنیدی. هتو دو قدم نمو ایسه‌ده ایتأ پیچه لات‌بازی بیرون اورده، بزین موشتٚ خاکٚ مأنستن کی بادٚ دس دکفه، همه‌تأن اویرا بده. هچین گرد خاک کونه دده. هن. هله خیلی بمأنسته بو کی فأرسیم پلنگچال. هتو پوتارٚ مأنستن کویه واجکستن شون دیبیم بوجور. مره خواندن دوبوم: ماسوله شورم بیگیفته، غم بیگیفته، ماکلوانٚ سرخٚ گول بمو در، شور شور بارشٚ کوهنٚ سر، وای، شور شور بارشٚ کوهنٚ سر. لای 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 لای، لای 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 لای، لای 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 لای. می پا ایتأ سنگه بیگیفته، کم نهه‌بو کی دگره بوخورم، بکفم دراز دراز سنگانٚ سر کی مسعود می باله بیگیفته بوگفته: شون دی بیه. ایتأ لبخند بزم و می راه‌یه بیگیفتم. جهانگیر ده هچین سگٚ حاجی فرجٚ مأنستن خوأستی همه‌تأنه واکفه. ایدفعه‌یی جهانگیرٚ صدا بیرون بمو کی: ده نخوأیم ایتأ پیچه بیسه، آیه نفس بوجور بأیه. من ده هچین واکفته درم. مسعود خو کوله‌پوشتی‌یه ایتأ پیچه جابجا بوکوده‌یو بوگفته: خب بیشیم بیجیر، آبٚ کنار بینیشینیم. واگردستم، می پوشتٚ سره فندرستم. درکه جٚه خواب دپرکستن دوبو. چراغأن ایتأ ایتأ خاموشا بوستن دیبید. آفتاب گاگلف جٚه دارٚ شاخ و ولک سوسو زه‌یی خیاله کی رخص دوبو. همه‌تأن ایجور کی زلش بأورده بید، مسعودٚ لبله بیگیفته ده کی بیشیم بیجیر، آبٚ کنار بینیشینیم. ایبراهیم کی همیشک دیمیشتنٚ ره‌یم دنگ و فنگ دأشتی، بوگفته ایتأ پیچه ده بیشیم بوجورتر، ایتأ غار نهه کی تنیم اویه ایتأ آتش چأکونیم، چایی بنیم، صوبانه بوخوریم. همه‌تأن خیاله کی هچین ده امی نفس به شوماره دکفتن دیبی، فکش فکش بوشوییم کویه بوجورتر. ایدفعه‌یی بیده‌ییم ایبراهیم خو رایه کجه کوده شوندره بیجیر. مره می خیاله ومختن دوبوم و هرتأ مره ایجور پره گیفتیم. همه جا ایسه‌بوم، هیچ جایم نبوم. مره مره هتو زمزمه کودن دوبوم: او گرما گرمه بهار بو، فصل کار بو، سرخ جیس تزاکه بیفته، پئر مار دیله غم گیفته، وای، پئر مار دیله غم بیگیفته. لای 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 لای، لای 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 لای، لای لای لای، لای لای لای. مسعود وورسه: انه تا هسه نیشنوستم. کی بخنده دره؟ ننم. جه کی یاد بیگیفتی؟ زأکأن زندانٚ من خوأندیدی، به جما بوستنٚ وخت بخوأندیدی، هیچکییم نوگفته جه کییه یا کویه ایسه. تا آخر دأنی؟ اصلا ننم اول و آخر کویه ایسه، هتو می یاد بمأنسته دره، منم گاگلف مره خوأنمه. دوباره از اول بخوأن. تا بأیم بخوأنم، بیدم ایبراهیم پاک آهو مأنستن سراجیرییه بوشو بیجیر، روخانه دوارسته، اونٚ اویتأ کولٚ سر خو کوله‌پوشتییه بنه بیجیر، همه‌تأنه ایشاره بزه بأیید. ایجور کی خیالٚ تا نفس بیگیفته بیم، همه‌تأنی واز و ولنگٚ مره دو شوماره بوشوییم روخانه او طرف. ایتأ کوچی غار نهه‌بو کی اونٚ بیجیر روخانه یو جورتر ایتأ کوچی آبشار خو مویأنه پریشانه کوده غمزه فروختی. ایبراهیم تا بخوأیه سنگانٚ مره ایتأ کله چأکونه، مسعود رویی قبدأنه جه خو کوله بیرون بأورده، بوشو آب دوکوده. جهانگیر هرچی خوشکٚ چوب بو جیما کوده. هتو ایدفعه به خودمان بموییم کی گولگوله آتش جه کله بیرون بمو، نان و پنیر و خورمای و هرچی خوردنی بو، دیچه بوسته وأشأده آبچینٚ سر. اونٚ دورم زلش بأوردأنٚ مأنستیم، بینیشتیم ده بوخور. شکم کی سیرا بوستی و ویشته‌یی خو دومه جیگیفته بوشو کی تا پلنگ چال دوباره بأیه، منم مره قاقا بوسته جنگل دبختٚ کویه فندرستن دوبوم و مره مره خوأندن دوبوم. انقدر و کار بوکونیم، بار بوکونیم، صد ته درده امی جان بدأریم، هرچی کی دوبیم درمان ندأریم، وای، هرچی کی دوبیم درمان ندأریم. لای لای لای، لای لای لای. هر کی ایجور شیب زئن دوبو یو یا ایچی گفتی و خنده کودی، ایدفعه‌یی همه‌تأنی تام بزه می دور جیما بوستید. سیگار کونه هتو می انگوشتانٚ من دأشتیم و خوأندیم: او گرما گرمه بهار بو، فصلٚ کار بو، سرخٚ جیسٚ تزاکه بیگیفته، پئرٚ مارٚ دیله غم بیگیفته، وای، پئرٚ مارٚ دیله غم بیگیفته. مردومٚ دیلم پورا بو، غم جمه بو، مردومٚ غمه ول بیگیره، مرمر کاخانه آتش بیگیره، وای، مرمر کاخانه آتش بیگیره. لای لای لای، لای لای لای، لای لای لای. ایدفعه‌یی خیاله کی می انگوشتان ول بید، سیگار کونه دو مره کی اوخ بوسوخت، تاودم سنگانٚ من کی همه‌تان هار هار خنده بوکودید مره یو بوگفتید: خیال بوکودیم چی تره فوتورکسٚ. خب بوبو، تا تو بیبی سیگار نکشی، آخه کو امونو سیگار کشئن، هرچی کونه ورده آبرو ببردی تو. منصور ویریشته اردشیرٚ مره می دس و بالا بیگیفتد، تا بوجونبم، همه‌تأنی بکفتد می سر، مره جه غارٚ من ببردد بیجیر، یک، دو، سه، تاودد آبٚ من. هچین بوبوبوم هیست و چوره، همه‌تأن خندان دیبید. همه، همه‌تأن خندان دیبید، مر مر کاخانه آتش بیگیره، وای مر مر کاخانه آتش بیگیره، مر مر کاخانه آتش بیگیره، های مر مر کاخانه آتش بیگیره. همه‌تان پاک فوش مانستن بادٚ دس اسیر. هر کی ایجور پر بکشه بید. هر کی ایتأ بلا فوتورکسه بو. مسعود فندرستم، دار بزه بید. منصور تیرباران. هادی اعدام. اردشیر اویرا بو. جهانگیر جیویشته. ایبراهیم خاوران. عکسأنه فندرستم، عکسأنٚ مرا بوشو بوم. جٚه کارخانه‌یأن تا کویأن، جٚه قرار تا گروختن، جٚه نیویشتن تا جیویشتن. سالأنی بو، سالأنی بو. نیده امه خسر.